Azul a lwacun. Azul a lwacun. Ma ism usarag ad? Mcta n ikṭṭumn ag llan g usarag imẓẓyan? Akṭṭum n laburatwar. Akṭṭum n tikzi nxdd lmawhiba. Akṭṭum n ssiber. Akṭṭum n ẓer d tsfelt. Akṭṭum n usnflul. Dɣi, imẓran nx iɛzzan, da anzri ɣer s akṭṭum amzwaru, akṭṭum n laburatwar, anannay can turmitin d tmddakklt nnx Sɛdiya. Azul Msṭafa. Azul a Sɛdiya. Ḍat ṭarta Msṭafa s igan. Iwa, s ujdid a nkun idan s igan na ɣurx. Mismnc? Yusef. Yusef. Abariq f Yusef. Mismnc? Zakariya. Zakariya. Sɛdiya, ma xsmc tassa? Assa nra a nsiwel ɣif tamta isiggiln s waddad. Ɣif uya ndda ad ninni lmsayl nna iqqurn, mimc da tgant ad srsunt adɣar nsnt g wakal. Ɣif uya ɣurx cigan n iskkin. Ɣurx iɣyay n usmaɣ nna da itwrllun, imci nna tannaym. Ma d ismn tit? Iɣyay. Da thḍarm s iɣyay, yak a icirran? Da thḍarm s iɣyay. Nna xti icirran da thḍarm kunni, msi icirran da thḍarm s iɣyay. Ɣurx islliwn nna iqqurn, imci nna tannaym. Yilin ɣurx akw nnay n wuzzal. Ɣa txnna ixatrn. Tannay. Anddu s tirmit tamzwarut, da ntasi yan uɣyay. Imci nna tannaym, nsirs da tx a nraɛa ma idinnan ad ijru. Yalla, raɛa, ci n dḥit can cwi, nraɛa msi da iddu. Yalla. Mayd nannay? Aɣyay da itwrllu, idda yudɣar iwrlla, wiqqim ibdd alli isrsu adɣar nns, nwi tumẓt taẓayt n wacal, ibdd. Anddu anraɛa dɣi islli mayd ira ad ig awd ntta. Asi yan islli. Asi tsirst da. Yalla Yusef, sirsi da. Yalla, dḥit. Dḥit a Yusef. Islli, dḥit, islli. Raɛa is iwrlla ntta. La. Ur igi am uɣyay. La. Max ur igi ntta am uɣyay? Nwidd ntta talɣa ns, ccakl lhandasi, talɣa ns ay das iɛawnen i ibddi, ay nna s itumẓ tiẓẓayt n wacal. Dɣi ndda a nraɛa tirmit tis snat. Qim ad rarx iɣyay ad txdatx, ad ksx wahar s aẓya. Annasi gan, annasi amagal atx nna illan ɣurx. Imci nna tannaym, ɣurx yan umagal, ɣurx sin ifilan ma illa akw nna yatx n wuzzal, yili uɣyay atx n usmaɣ nna ifssusn. Ndda dɣi ad tn namẓ, nrẓm asn, nraɛa ma idinnan ad ijru. Ciwr tsint tani a Msṭafa. Zeɛma tnamẓ amci. Amẓ tn imci. Ɣdda ad ifɛt nɣas imci gan, qim ad ak tfhmk. Ad srsun bɛda idɣarn nsn dɣi imci. Ad tn nṭamẓ, nrẓm asn, nraɛa. Yalla, tabɛat nt, yalla, yalla, cjɛat na. Yalla. Raɛayat mayd itbddan d amzwaru, ad nraɛa mayd itbddan, yalla, yalla, yalla. Ha mayd ibddan d amzwaru? Mayd ibddan diksn d amzwaru? Mayd ibddan d amzwaru? Tatx nna istul. Nwi tatx alli tstul ay nna s da tbdd. Walakin watx alli ifssus da itɣima da itbjugul. Nwi d ntta ifssus, da itfttac ɣif can udɣar ma g itbdda. Uma tatx nna iẓayn tbdda yudɣar, d tiẓẓayt n wacal ay das iɛawnen ad tt tamẓ s wacal. Yak tfhmm? Lḥajt nna istuln dɣi ntta ay da itbddan d tamzwarut. Anddu dɣi s tirmit tis kraṭṭ. Anks dɣi watx s izdar. Ixsa ad itɛawnt a Msṭafa. Ayyih, waxxa a Sɛdiya. Ma ɣani dɣi ad rarx wid ma tx nna igan amci. Annasi yan uɣyay. Asi ax islli. Islli. Asi islli, islli datx. Ma nɣa tsrs? Ɣas isda. Asi dɣi ci tatx ad itɛawnm. Imci nna dɣi da nttasi yan iɣll. Mayd as ntgga? Is da nssa, da ntṣud? Da nssa, imkn da nssa La nsswa, Msṭafa. Nkni nra a nṣud. Yalla, amẓ dɣi. Ṣud watx d amzwaru. Qim ad rarx, ṣud wahar d amzwaru. Yalla, cjɛat Yusef. Yalla, cjɛat Yusef. Yalla, yalla Yusef. Ali Yusef, ali Yusef. Mayd nannay dɣi? Watx dɣiya idda yudɣar, aɣyay atx idda yudɣar. Dɣi ṣud dɣi ɣif islli yatx nna imẓẓin. Yalla. Tannaym? Islli ur da itmecca. Aɣyay idda dɣiya irwel, walaynni iwrellu yudɣar, walaynni islli iqqim yudɣar-nnes. Dɣi ṣud ɣif tatx. Yalla, ṣud, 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 ur-k ccan ljehd. Cejɛat, cejɛat. Netta da itmecca can cwi. Netta da itmecca can cwi, watx dɣiya yudɣar da itwrellu, islli ur da itmecca, wid talɣa-nnes ur das tɛawan ibeddi, id watx imecci can cwi, walaynni ibedda, nwi tiẓẓayt n wacal da tɛeddu ɣif lmsaɣ d iskin nna istuln, da is lḥajt dɣi, tiẓẓayt n wacal, l'attraction, da tiṭṭamez s wacal. Ayenna ɣas mc illa umussu, lḥaraka. Am isekla dɣi berra, ha tbeddan, walaynni da iddu uzwu, da teddun ar tɛayadn. Walaynni tiẓẓayt n wacal da tn tṭṭamez. Iwa, ɛni axti mi tnwassa tfehmem tsel. Iwa, ar tiklt yaḍnin, mc ira Rebbi. Yun ubariq f Sɛdiya a lwacun. Tanemmirt i Sɛdiya d imddukal-nnes. Imẓran-nnx iɛezzan, nedda dɣi ad nzri ɣer s akṭṭum wis sin, akṭṭum n tikzi nxdd lmawhiba, ad nannay reportage nna ɣa isiwel xf yun tikzi n aglan i lmeɣrib-nnx axatar. Imannayn n tilivizyu n tmaziɣt, nella dɣi g ukṭṭum wis sin, akṭṭum n tikzi nxdd lmawhiba, walaynni qbel ma ɣa seqsax Ɛadil d Zakariya, nedda ad nannay qqaḥ reportage. Azul, nekkini isem-inu Racid Qeddar, lɛemr-inu 13 n useggas, da ttqraɣ deg ttamna iɛdadi. Da ttskaneɣ g lemdint n Uẓru, Laṭlas Lmutawesseṭ. Lhiwaya-inu lbrik dance. Tɛezza ɣur-i seg wis mẓẓiɣ, nekkini d usmun-inu Muḥemmed Dderwic. Nemjmaɛ g Uẓru, nga yut lferqa. Azul, nekkini Farid Xali, iṭar i lejmeɛya n lusud n tterbiya u ttekwin n laṭfal u lxadamat. Ddan-d ɣur-x lmejmuɛa-yad seg wis mẓẓin, nlaḥeḍ dig-sen ɣur-sen lmuhiba n lbrik dance, laxlaq-nsen tẓil, ddirasa-nsen tɣuda, yeɛni la tn-nettraqab zi mejmuɛa n lemsayel la tgan, sawa'an i lejmeɛya, neɣd i ddirasa-nsen, neɣd i taddart-nsen. La nettlaḥaḍ i lmejmuɛa-yad la tlla ɣur-s lmuhiba n lbrik dance, lmuhiba taḥqiqit ay tiya. Yeɛni nekni la nettḥawal ad ɣur-s nbedd, iwḍen ɣer ca lmaratib lɛulya, in ca Allah, i lmihrajanat lwaṭaniya, lima la ddewliya. Nekkini riɣ, in ca Allah, ad geɣ kan lmumettilin lmustaqbaliyin, u da ttmennaɣ, in ca Allah, ad ttmettaleɣ lmedinat n Uẓru, ca lmihrajanat n jaj Lmeɣrib d berra Lmeɣrib, in ca Allah. Ɛadil Zakariya, is tukzem xmi itsawal rrupuṛṭaj-ad ma d ihi? Rrupuṛṭaj-ad la itsawal xef yuk lɛil, tigzi-nnes lbrik dance. Ah, tigzi-nnes lbrik dance. Lɛil-ad mism-nnes, Zakariya? Isem-nnes Racid Qeddar. Racid Qeddar. Yusef, mattan lmawhiba-nnec, mattan tigzi-nnec? Lmawhiba-inu ccɛer amaziɣ. La ttinit timedyazin. La ttinit timedyazin. I cekk a memmi, mattan lmawhiba-nnec, mattan tigzi-nnec? Lmawhiba-inu rrasm. Rrasm, unuɣ. Ma k-itɛawan deg wid la tgid? Tɛawan-i yebba d usmun-inu, d warraw n ɛemmi, d warraw n xali. Ah, mecta lmerrat ay tgit unuɣ i ssimana, g umalas? Mecta lmerrat? Rebɛa. Rebɛa. Mata wussan la tgt ayad? Tnayn, larbaɛ, ssebt, ssebt d lḥedd. Mani ɣer tddut bac ad tɛllemt, ad tlemt ayad? Mani ɣer tddut? Ɣer ɛari. Ɣer ɛari. Is jjin tɛdelt can lḥajt, can twlaft nna iẓiln? Ma tɛdelt? Ṭṭabiɛa. Aha. D waman. D waman. D ijdaḍn. Ijdaḍn. D ɛari. Ayyuz ɣif-c, yun ubariq nna irɣan. I cekk a Yusef, tessiwelt-i xf tmdyazin. Adday yiri uncad xnd umdyaz ad yini tamdyazt, s mi ag bttu? La itbdu s ism n Rbbi, s ism n rrasul salla llah ɛlayhi wa sallam. La itsawal xf ṣṣaliḥin. La itkcam i lmawḍuɛ nna ɣif s ad isiwl. Ayyuz xf Yusef. Imannayn n tilifizyun n tmaziɣt, riɣ ad akwn-iniɣ yun uskin nna iɣudan. Tamdyazt xnd ccɛr amaziɣi tlla ɣur-s yun lhikal, yun ccekl-nns. Nda xf umzwaru la tili yun s mi nbttu, la tili lmuqddima, la dis ntsawal am aynna x-inna umddakul-nnx, la nssawal xf llah subḥanahu wa taɛala. Fir-as la nssawal xf rrasul salla llah ɛlayhi wa sallam, la nssawal xf ṣṣaliḥin. Fir uyad la nkjm ɣer lmawḍuɛ, la tsawaln incadn, yeɛni la tsawal xf lmawḍuɛ nna ithmman middn. Xf unggaru la tggin yun lxatima xnd yun lxulaṣa nna ttamẓn mddn, la ttakzn mddn bac as-tt-sxdmn i tudrt-nsn. Imẓran n tilifizyun n tmaziɣt, nda dɣi a nzri ɣer s akṭṭum wis kraḍ, akṭṭum n sibir, a nlha can cwic d imddukal-nnx Yusef d Zakariya. Imannayn n usarag n imẓẓyan, nuweḍ ɣer s akṭṭum wis kraḍ, akṭṭum n sibir. Nda a nlha can cwic d imddukal nna ɣir-x d-iddan. Sseɛdiya, swjed-asn ci yan iskin nna iɣudan. Mrḥba bɛda d inigbawn-nnx bɛda, mism-nnk? Yusef. Yusef, ci? Zakariya. Zakariya, abariq ɣef-sn s sin-nsn. Dɣi ɣur-s nna irḥm mzwar, nna ihiyyan, mayd illan g tiwlafin-nna? Timḥrayin. Timḥrayin, abariq ɣef-s. Ɛddant timḥrayin, d mayd igan aklu-nsn a Yusef? Llant tizggaɣin d mi? Tawraɣt. Ɣwt cwi, ur tḥccamt. Tizggaɣin, tawraɣt. Tlla tawraɣt, llant tizggaɣin, tlla tizgzawt. Timḥrayin-a mcabahent, mdat nttini mcabahent, walakin llan sebɛa n iskin ay tent-ibḍan. Ixṣṣa ad tafm iskin-nna. Ɣur-wn 45 taniya, ad ur tzerrbm, ɣa cwi cwi ɣif-wn, kunni cejɛat-tn. Ad ur ttkam. Yalla, ad as-nssamr a Mustafa. Yun, sin, kraḍ. Yalla. Yalla, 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 cejɛat-tn. Yalla, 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 yalla. يلا، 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 يلا. يلا، الواشون، يلا، يلا. يلا الواشون. 10، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. الله يبارك فيك. تامزواروت ور تلي. تيس سنات. تيس سنات لا يوت. يوت. تيس كرات لا. تيس كرات. سنات. كرات بعدا الجنب. كرات. ربعة. كوز. كوز أي غورس إلان. كوز أي إلان. كوز إي أمبارك ناير غا. كوز أي ناير غا. يوسف. يوسف ناير غورس إلان داد. يلا، زكريا. غورس تامزواروت. يوت. يوت. سنات. سنات. كرات. كوز. كوز. ها؟ كوز. تاتايا. كوز أي غورس إلان. أود نتا كوز أيا. سين، سين، كيف كيف. أمبارك غيف سين، سين، سين. أخي، حشم، حشم. السعدية يسود، تشوش هرسي. لان إمزوارا ياضنين. لان عدان إبردان دا تخدتاون. لانت طوموبيلات، مي طوموبيلات. ما كنت نتفق. السباق. السباق، الكورس. إنات أخ مايت يڭان صازين؟ الريان. الريان. دغي إخصا يا خنكي. تم حريتنا يا تا وداتخ. يان وبريد دينا أيد إصحان. نكني ور ت نسين. دغي إخصا أت تفهمم. غورون 45 ثانية. كوني أتن تشجعم. أدور تزربم. غاس شوي شوي غيفون. نكني يلا، أدور الواشون، مستمتعت دغي. يون، يون، سين، سين، كراض، كراض. يلا. يلا. ألي يوسف، ألي زكريا. يلا، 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 رجعت. يلا، رجعت. يلا. بارك الله غيف النسوان. سين، الله سين، في الدنيا. أنا كنت أنا مكتوب من كل الكورس، يعني. ما كن تعجب الكورس، ها؟ وشنو هي؟ ما كن تعجب الكورس؟ ما كن تعجب؟ إن شاء الله الدنيا تجي، إن شاء الله، وقت الكورس ن المغرب. 6، 5، 4، 3، 2، 1. أدري، نسمي، إشيران، مثالات، بارك الله غير نكمل، قالت له. ولكن ست سعد يا خويا. تا شوية نبدا. تحيري تدروس نتشيت، أثر كل شيء، ها؟ خوينا، ها، يكمل دي إمزوورا، دغيا. أنا دينا ودنيا ساتني ن المغرب الكورس، إن شاء الله. ولكن ما يدير سين د إمزوارا. سين، سين، بحال، كيف كيف. دايما أنا بارك في سين، سين. تانميرت السعدية. أيوز غيف خويا دا تسوجدت إي إشيران نغ غير بدي تينا يغودان الاستوديو. إن شاء الله. إمزيان نخ إعزان، دغي أنزري غر وكطوم ويس كوز، أكطوم زر د سفلد، أد ناناي يون لفيلم نا مي تلا يوت لفايت نا يغودان. إماناين ن تلفزيون تمازيغت، لا دغي ڭ وكطوم ويس كوز، أكطوم زر د سفلد، ولكن قبل ما غا سقساخ إمدوكال إينو سين، ندو أد ناناي لفيلم أد نا مي تلا يوت لفايت نا يغودان. Da seqsan midden ɣif umezruy n umikruskub. S tidet cigan n tyafutin zwarent amikruskub, n wid agulu-nnes iga-t asxiter n iwlafen n tɣawsiwin. Seg tsutit tis 13, yewwed ufgan ad d-isyafu asmaɣ isxitirn tiwlafin. Da d-isdus iẓri i winna mi idrus iẓri-nsen. Asmaɣ ddax n usdus n iẓri, netta ay d-igan asurif amezwaru af ad tili trezzut ɣif tiliskub d umikruskub. Ilgen n usneflul n tisxitert n yiwen n usmaɣ g tsutit tis 14. Maca amikruskub nna g llant snat n tadliwin isxitirn ur ffiɣnt ar tsutit tis 16. Da ittaɣul usneflul n usagu yaddx ɣur sin midden nna mi da ttinin Janssen seg Hulanda, arba d bab-nnes. Ɣin g useggas 1590 ad snefluln yiwen n usagu asnufaw nna g llan sin ikeṭṭumen. Amezwaru da s-nettini tilinit n tiṭ n iẓri, nna da ittegga g tiṭ-nnex. Wis sin, da s-nettini tilinti n taskinan, ittilin g tnila n tɣawsa nna da nettinni. G umezwaru n tsutit tis 17 n useggas n 1609, issugn umesnaw Galileo Galilei yiwen amikruskub nna ɣur llant snat n tlinitin, yiwet tmun, tis snat tmsebḍa. Rix ad ken-sseqsax, Yusef d Zakariya. Is tukzem xmi g-tsawal lfilm ad mad ihi? Ah. Cwic mad ciyan? Ciyan. Ciyan. Zakariya, ad dik bdux cegg. Xmi g-tsawal lfilm ad? Lfilm ad la itsawal x mikruskub. X umikruskub. Lfilm ad la ittawal x umikruskub. Yusef, amikruskub, ma ggems umassan ag gufan lmikruskub? Lɛalim nna ixtarɛ lmikruskub ism-nnes Janssen, yuk uryaz netta d memmi-s. Yuk uryaz netta d memmi-s. Ma is ntegga, Zakariya, s umikruskub? Ma is ntegga? S umikruskub la ntekka diyis lḥact ur tbayin, tmeẓẓiyt, la ntraɛa dis. La is ntra, ur ntiɣi, ur nẓḍar a stt nannay s tiṭ, la nessexdam amikruskub. Yak a Zakariya. Yiwen ubarriq f Zakariya. Aseqsi aneggaru-nneɣ i Yusef, amikruskub, mani t-nettafa? La nettafa lmikruskub i laburatwar. La nettafa lmikruskub i laburatwar. Imannayen n tilifizyun n tmaziɣt, am inna tannaym, amikruskub iyya yut lḥact, yun uskin iɣudan, lami tella yut lfayt iɣudan, netta ag ttɛawan imassan n umaḍal, ḥma ad inin labḥat-nsen, ad awḍen ɣer ca n lḥact, lami tella yut lfayt n ufgan. Imẓran-nneɣ iɛezzan, dɣi nedda a nzri ɣers akṭum aneggaru, akṭum n usenflul, nra ad nlaha ca n cwic d imeddukkal-nneɣ ɣer-x d-iddan ɣer da, ɣer lstudyu. Am inna tannaym imẓran-nneɣ n tilifizyun n tmaziɣt, newweḍ ɣers akṭum aneggaru, akṭum n usenflul, nra ad nlaha ca n cwic d lwacun d tcirratin-nneɣ ɣer-x d-iddan. Mism-nnem a yelli? Fedwa. Fedwa. I cem a yelli? Faṭima. Yiwen ubarriq iran ɣif-sent s snat-nsent. Saɛdiya, may ɣur-x illan ass-a? Ass-a ɣur-x yan umḥizwar ihiyyan. Ɣur-x tiwlafin ad-txnay ɛeddan, walayni ma id illan g tiwlafin ad-txbiḍ? Ma id illan da? Aryaz. Aryaz? Awessar. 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 Ma id illan awessar. Aryaz. Ilɛab rryaḍa. Da tlɛab rryaḍa. Ayyuz, abarriq ɣif-sent. Dat-x ibedda, dat-x iqqima, dat-x hiya rryaḍa trwa. Ayyuz ɣef-s a-wen-ttan. Isul da ittegga, hiya rryaḍa trwa, wad iciren ixṣṣa ad yin rryaḍa. Dɣi ixṣṣa-ken tiwlafin ad llant xba, macan tannaym. Ixṣṣa ad tent trekbemt dat-x. Kuyut dat tlɛab. Sirat lfic, adday tɛedlemt tawlaft, dat-tt-tekksemt, aya-x ayd igan taneqqiḍt tamezwarut i kuyut. Dɣi ɣur-ken 45 taniya. Ur tefhimt? Dɣi nta da tgay, yalla, la. Dɣi, yalla, yiw. Abarriq ɣef rawd, kunni cejɛat. Kunni lahat ca n cwic. Yalla. Yalla, zayd. Zayd. Dɣi amtat, at. Nice. Yalla, gir tmci. Tuhen, iwa, tuhen, iwa. Dɣi ma idir mḥen, kunni kif kif ayd nya. Dɣi lwid. Ixṣṣa ticirratin, ixṣṣa tnna gsent. Kuyut, tenna izwarn, tenna izwarn. Ṣafi, tfehmemt ad kwn nimsi. Yalla, ɣur-kwent 45 taniya, ad ur tzerrbemt, fas cwic ɣif-kwent, kunni cejɛat-tent. Yalla, talta Mustafa. Yiw, sin, kraḍ. Cwic ɣif-kwent, yalla. Yalla, yalla. Cwic ɣif-am, yalla, yalla, sewɣet-tt. Yalla, ayyuz. Yalla, sewɣet-tt, yalla, yalla, yalla. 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 Yalla, ha, zayd, ɛawd, ɛawd. Yalla, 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 ɛawd. Yalla, ɛawd. Yalla, ɣir sḥeb men win, sḥeb nta win. Yalla. Yalla, yalla, yalla. Yalla a lwacun. 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. Bedd, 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 bedd. La, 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 ṣafi, ur tgimt nna n wid, ur teffaḥ. Ma ɣur-x da? Iwa, yut i, yut i, yut i Faṭima. Mrwasent, mcabahent. Mcabahent. Yalla, abarriq ɣif-sent s snat. Idda kwn iɛjeb a lwacun ma kwent tya Saɛdiya mad ihi? Ad tlaham ca n cwic d imeddukkal-nnun, Saɛdiya. Yalla, merḥba-nnun. Imannayen n tilifizyun n tmaziɣt, am inna tannaym newweḍ ɣers aneggaru n tesdit ad. Nujja kwn i lman d lehna, ar tasdit yaḍnin, mc t-inna Rebbi.